ཨོ་ཡ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། མོན་མི་མང་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ། ད་དེ་ཅིག་མི་ན་ང་དང་ཏོང་ལུང་པ་ཅིག་ནཱ་ལེན་བར་ཀར་དེ་གི་ནི་ཅིག་ནོབ་ཉོག་པོ་དེ་མི་ན་ཧྲང་ནང་གང་པོ་གོག་ནེ་ཤིན་ད། ནཱ་ལེན་ཉོག་པོ་ལེ་ཧྲང་ནང་གང་པོ་མི་ན་ཌི་བེ་ལོབ་གི་ཨོ་ག་སི་ཉོག་སོ་ད། ཧྲང་ནང་གང་པོ་ལུག་ནེ་པ་ལ་རི་ཤིན་ད་ཁེར་ལོ་ཐོ་ཉག་གི་ནི་ཅིག་མི་ན་ཁབ་ཏེ་སོག་པ་ན་སི་ཅིག་ང་དང་ད་དུ་ཤུ་ཁན་གོ་ཇེ་ལྷན་རྒྱས་པ་ན་ཤེ་ཅིག་ཧྲང་ནང་ཡར་གེ་གི་ཡ་མོན། ཧྲང་ནང་ཡར་གེ་གི་ཡ་མོན་ཉམ་ཤིན་ད་ཅིག་དང་ནོབ་རེབ་ཏི་ཅེ་ཅིག་ཧྲང་ནང་གང་པོ་ཁེར་ཅེ་ཐོན། ད་བུ་བྲེ་ག་དེ་ཚོ་ནོ་བ་ཅུ་བ་ཅུ་ཉག་གི་ནི། ཚོ་ནོ་ནེ་ཅིག་བྲེ་བྲ་ཁ་མེབ་ནོ་ལ་ནི་ཨིད་པ་ཅིག་ང་དང་ཡར་གེ་མོ་ཐོང་མ་ཐོ་ཡ་ནི་ཧྲང་ནང་ན་ལག་ཕི་ཏུ་རང་ནི་ཤོག་ང་དང་ཧྲང་ནང་ཏོང་ལུང་པ་ཅིག་སུ་འོང་ནོ། ཅིག་ཧྲང་ནང་གོག་ནི་ཉག་མོ་སུ། ཏེ་ཆ་མོ་ནུ་ཉིང་ཅུ་ཕི་ལེ་འོང་དོ་མེ་ད་ལེ་འོང་དོ་ཅིག་ཉིང་ཅུ་ཅེ་ནི། ནེ་བྲེ་བྲེ་ཙོ་མེབ་པ་ཙོ་ད་མི་ན་ལྡི་ལི་ནང་ག་ཡ་མོ་ནུམ་མུམ་བའི་ནང་ག་ཡ་མོ་ནུམ་ཅིག་ང་དང་ཏོང་ལུང་པ་ཅིག་ཊུ་རིསྟ་སི་ནི་དེ་འོང་དོ་ལ་སམ་ནུ་ཨུད་པ་ཙོ་ཅིག་ཏིག་དེ་འོང་དོ་ཅོན། ཨུད་མེབ་པ་ཙོ་ཡ་པོ་ཧྲང་ནང་དེ་ཁེར་ཅེ་ཐོང་ཅིག་ཨུད་མེབ་པ་ཙོ་དུ་ཡ་ཡོར་ཐོང་ཅོན་ནི། ཡ་པོ་ལེ་བྲེ་བྲེ་ག་བ་དེ་ག་ཚོ་ནུ་ལེ་ནི། ད་ཅིག་འཛམ་གླིང་ག་ཅི་གི་ཚེ་ན་ཅིག་ཧྲང་ནང་འུ་ཅོན་དོ་ཌི་བེ་ལོབ་མེནྚ་ཌི་བེ་ལོབ་མེནྚ་ཌི་བེ་ལོབ་མེནྚ་འུ་ཅོན་ནོ་ཏོང་ཡོ་ཅིག་ང་དང་འུ་ཅོ་ཏོང་ལུང་པ་ལག་ཏེ་ན་ཉིང་ཅུ་དེ་ཏོང་ལུང་པ་མི་ཤོད་ན། ཏོང་ལུང་པ་མེབ་ན་གང་པ་ཙོ་ད་སེ་ཅིང་སེ་མེ་ནུམ་ཧྲང་ནང་བུད་ག་ཌི་བེ་ལོབ་མེནྚ་ནི་དུ་ཏོང་ལུང་པ་ཌི་བེ་ལོབ་མེནྚ་རི་ཡོ། ཁོ་སོག་པོ་ལེ་གང་པ་ཏོང་ཡོ་མ་ཧྲང་ནང་བུད་ག་མེབ་ན་ཀ་ན་ཀ་བྲི་ཡ་ནུམ་བུར་ཡ་ལེན་སི་ཀ་མི་ཡ་མེ་ནུམ་ཌི་བེ་ལོབ་སི་ཀ་མི་ཡ་མེ་ནུམ། ཧེ་ཏོ་སེ་ཡ་སི་ནང་ན་ཁུ་ཏུམ་ཏེ། ཧུད་ན། མེབ་སི་མེབ་ལི་ལ་ནི་བང་ལ་དེཤ་ཀུ་མེབ་ལི་ལ་ནི་ན། ཏོང་ལུང་པ་གི་ཧྲང་ནང་ང་ཅིག་ང་དང་གི་རི་གི་ཡིག་ད་ནི་ཁོ་རང་ཅིག་ཆག་ཏེ་འོ་མ་ནུམ་དེ་ཡོ་ཙི་ཟིན་བང་ཀུ་ལེ་ནི་ད། ཡོམ་ཅི་ཡ་ག་ནི་ད་སབ་པོར་ཀོ་སི་ལ་ནུམ་ཅི་ན་ཅིག་ང་དང་ཏོང་ལུང་པ་ཅིག་སབ་པོར་མོ་སུ། ཟང་ནེ་ང་ཨ་ཙོ་ད་ཀོ་ཏོག་ད་བྲེ་ཀར་ཙོ་སུ་ནུམ་དེ་ཧུད་ན། ཧྲང་ང་དུ་དུ་ནུམ་ད། ཨ་སི་ནི་ལོ་ཡིན་ད་ང་དང་འོ་ཟུག་ཏོང་གོ་ཅི་ནི་ག་བ་ན་སི་མེ་ན་ཅིག་ད་པང་ག་ལྷན་རྒྱས་ན་སི་ཅིག་ཏུ་ཙམ་ཅིག་སུ་ལེ་ཏིན། ཅིག་ཝེ་ད་ཧྲང་ནང་དེ་ཅིག་དུ་ག་ཅིག་ཁོ་ཚོ་ན་ཡ་ཅིག་མེབ་ལེའོ། ཧྲང་ནང་དུ་ནུམ་བུར་ཁུ་ཇོན་ཧྲང་ནང་ཉིས་ཅུ་ཅིག་ད་ང་དང་ཨེཌ་ཝན་སི་ནོ་ཀོ་ཨིན་མེ། ད་ག་ཅི་རང་མོ་ཏོམ་ཡ་ནི་ཀྲིབ་ན་རེ་ཡོ་ཀ་ཅིག་ལེ་ཁ་ཡ་ཁོ་སེ་ཝོ་སོ་སབ་པོར་ཀོ་སི་ལ་རེ་མེ་ཤིན་ད། ཅིག་མོ་ནུ་དུ་ནུམ་ད་ང་དང་ཏོང་ཧྲང་ནང་ཙོ། དུ་ཀ་ཀ་ཏྲ། དུ་ཀ་མ་ཅི་ན་དུ་ཧྲང་ནང་ང་ཤར་ཀྱ་ཀ་ཅི་ན། ཝེ་ནུམ་བུར།